Ti' ey skuyb'anil. No' oj yetoj no' tx'i' chi swa'ne ey sb'a ya'wi jowal. Chi swa'ne ey sb'a no' oj yetoj no' tx'i' yin ya'wi jowal. Sik'le ok jun no' griego tx'i' yin sjolomeal a'on jowal yu yetb'i. Asan xin k'am chi slak no' xha'el yich jun jowal tu', katu' ya' xhanil wanxa no' tet. ¿E yotaj tzet ok chi wa' stxolanil an? Yet k'amto chi wa'nele junoj tzet yetal, tol watx' chon ok il yib'an toj. Laan k'al stujanil no' k'alil, junun k'al sb'onil no' oj. Asan xin tx'oj ko b'eyb'al, katu' tx'ojtx'oj majb'enal b'ey chon tita, tol chon tzala yetoj. Man laanoj yili ko xil jaxka yok yet no' tu'. Ey on sajin, q'ejin k'al q'ej weinaj yok ko xil. ¿Tzet oj yun in chaon el yich junoj jowal yetoj wan a'om jowal man laanoj yeyoj? B'ab'el oj in na' tzet oj yun in lamb'an eb' wetb'i an. Xhi no'. Yet ey junk'uneb'ail, sowalil ey b'ejanile k'al nab'ale, jaxka tu' sa'al chi yun yapni ok eb' ey ok xol yin jun ochb'eal tu'.